Менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд көтлҗәхнь Эрнҗәнә Светлана. Эндр мана һарцд. Әрәсән Федерацин Президентин даалһврар Хальмгин Толһач Бату Хасиков иргнмүдлә харһлт давулв. Энүнә йовудт Ик Буурла района әмтнә селәнә сойлын герин капитальн ясвр кех эрлһ хәләгдв. Социальн чинртә объектиг Баһ Буурл селәнд 1975-гч җил тосхсмн. Терз, үүдн хуучрв, түләнә систем дула өгчәхш, усна сүрлҗн болн канализац уга. Эн бәәдл СанПиН-ә некврлә эс ирлцдг болҗ һарв. Давсн җил селәнә сойлын герин капитальн ясвр кех төсв федеральн сойлын министерствур илгәгдсн билә. «Сойл» келн-улсин төсвин зураһар 2021-гч җил субсидь йилһгдх тоод орсмн. Мана бәәрн улсин җирһл-бәәдлд, сул цаг давулһнд сән таал тогтаҗанавидн гиҗ Бату Хасиков темдглв. Эндр күцәсн көдлмшин аһу бооцана 80 процент гишң болв. Цуг тосхлтын монтажн көдлмш зураһас өмн йовна. Хальмг Таңһчин экономикин болн хулд-гүүлһнә министр Дмитрий Троицкий болн Хальмгин ах санитарн эмч Җаңһр Санҗиев ковидин ашар күцәгдҗәх хаалтын туск сурврмудт хәрү өгв. Арһлачнриг хулдын цутхлңгудын, олна хот уудг һазрин, базрин хулһн сарин 30-ас авн үкр сарин 7 күртл яһҗ көдлх цагин туск сурврмуд соньмсулв. Хулд кедг цутхлңгудын, хот уудг һазрин болн базрин көдлмш эн өдрмүдт зогсагдшго болв. Арһлачнр Роспотребнадзорин неквр күцәх зөвтә. Дәкәд болхла хулд кедг ормд яһҗ ковид сөрлһнә неквр күцәгдҗәх ведомств дунд үүлддг баг чаңһаҗана гиҗ Троицкий цәәлһв. Мана регионд тогтсн бәәдл бизнест көдлх арһ өгчәнә. Болв әмтн саглгч бәәдлиг бәрх зөвтә гиҗ эврә таласн Санҗиев немв. Дәкәд нег олн арһлачнриг үүмүлҗәх QR-код олзллһна сурвр болв. Ямаран һазрт QR-код олзлгдхмн, энүг олзлҗ яһҗ бүртклһн кех болн энүнә чикиг яһҗ медхмн гисн сурвр бас тәвгдв. Вакцинац келгүлшго әмтн болхла QR-кодын ормд эмчин учреждения цаас үзүлх зөвтә. Ода ковид-19 туск регионд тогтсн бәәдлин тускар. Давсн хонгин эргцд таңһчд коронавирусн инфекцәр 60 күн гемнв, хойр күн өңгрв, 58 күн эдгв. Өдгә цагт инфекционн больницар 489 күн кевтнә, 27 күн күндәр гемнҗәнә, эднәс 12 ИВЛ аппаратар эмнлһ авчана. Гертән гемнҗәх улсла хәрлцсн 2801 күн бәәнә. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Хулһн сарин 15-ас авн цуг орн-нутгар болн таңһчд әмтнә то-диг күцәлһнә бичмр эклв. 2021-гч җил күцәҗәх кергин өвәрцнь бюллетень интернетәр бичҗ илгәҗ болҗана. Энүнә төлә «Госуслуги» сайтд шишлң сервис бәәнә. Бийиннь туск зәңг йовулхин төлә түрүлә тоод орх кергтә. Күн болһн бичмрин йовудт үкр сарин 8 күртл олзлҗ чадҗана. Эн цуг Әрәсән кампань мана таңһчд яһҗ давҗахин тускар мана зәңгд келгдҗәнә. Олн улсин туск зәңгиг тогтсн авъясар гермүд, патермуд эргҗ хурахмн. 33 насна, кеҗәх кергин, ямаран келн меддг, эврә бәәрнә болн нань чигн талдан сурврмуд тоод орна. Цаг зуур Әрәсәд бәәх һазадын орна улсин туск салу бланк бас йовна. Ут тоодан 33 сурврмудт эрк биш хәрү өгх неквр тәвҗәхш. Дәкәд болхла бичҗ йовх күн эврә туск зәңгән батлтн гиҗ сурх зөв уга. Бичмр то авчах күн удостовереньтә болн энүг герчлҗәх паспортта болх зөвтә. Кемр ямаран нег учрар бичмр то кеҗ йовх күн таниг герт эс олхла, эврә туск зәңгән стационарн участкт эс гиҗ МФЦ-д үлдәҗ болҗана. Бичмр кеҗ йовх күн зәңглсн тоотан герчлтн гисн неквр тәвшго. Тиигәд хәрүг өгхләрн энүг тоод авч болҗана, болв хәрүг чик өгх кергтә. Росстатин зәңглсәр, цуг эн көдлмш демографическ, социальн болн экономическ бәәдл орн-нутгт ямаран болҗахиг шинҗлҗ, иргчдән социальн дөң өгхләрн энүг тоод авхин төлә кегдҗәнә. Бичмр то кеҗ йовх күн стационарн участкт авсн эврә удостовереньтә, фирменн темдгтә, күзүвчтә, дорвта, деер хувцта болх зөвтә. Бичмр то кеҗ йовх күн танас паспорт болн талдан чигн документ сурх зөв уга. Күн болһн стационарн участкур җиңнүлҗ, бичмр кеҗ йовх күүнә туск сурвр тәвҗ чадҗана. Тогтсн амр биш эпидемиологическ бәәдл тоод авч, күн болһн Госуслуги сайтд онлайн кевәр зәңгән орулҗ, стационарн участкур эс гиҗ МФЦ-н әңгүр ирҗ чадҗана. Аҗин Светлана, Кашрана Ноһан, Максим Мятежный, «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Эндр Хальмгин цутхлң хурлд Бурхн Багш 33 бурхдын орчлңгас мана һазрур бууҗ ирснд болн Хальмгин Шаҗн ламин төрсн өдрт нерәдгдсн ик мөргүл болв. Эн өдр күцәсн ямаран чигн үүлдвр кесг сай дәкҗ икддмн. Эн учрар буй хурахд туста өдр гиҗ тоолгдҗана. Эркн күндтә мана Хальмг Таңһчин сүзгт бишрлтә улс, улан залатнр цуһар, ик эртәс бидн цуһар эврәннь бурхна шаҗан эрднь чолун мет зүркн тустан бәрҗ йовҗах улс болҗанавидн. Тегәд ода эн сүүлин 30 җилд мана бурхна шаҗиг тергүлҗ йовҗах мана Шаҗн лам эндр эврәннь һарсн өдрән темдглҗәсн өдрт мана цуг хуврг-гелңгүд ут наста болҗ, Шаҗн ламин кишг буйнд багтҗ, цуг Хальмг Таңһч бурхна номан бадрулҗ йовх болтха, Шаҗн ламин наснь ут болҗ, кишгнь бат болҗ, сансн санань күцҗ, цаһан хаалһар йовҗ, ода цуг эврәннь сансн күссн тоотан бүтәх болтха. Байрин өдр шар шаҗна уңгд үүдәсн Зунква гегәнә үлдәсн тодо бичг буулһсн «Ламрим ченмо» ик ном хурлд өггдхмн. Тогтсн амр биш эпидемиологическ бәәдл тоод авч, цуг байрин керг-үүлдврмүд әәмшг уга бәәлһнә неквр бәрҗ күцәгдҗәнә. Эндр бидн тууҗ-түүк деер алдршҗ үлдх нег үүлин герч болад ирүвидн. Эн үүл ямаран үүл гиҗ келхлә, «Боди мөрин үй» эс гиҗ «Ик боди мөрин зерг» гиҗ бас келнә, гидг нертә дегтриг эндр авч ирәд мана хурлд бәрүлҗәнә. Эн һурвдгч үүлин учрнь юунд гихлә, хамгин түрүнд ик кезәнә мана шаҗна бөлгиг тогтаҗ ирсн Богд Зунква гидг бурхн эврәннь әмн насн әмд деерән бичсн, йирин ода хар күүнә бурхна тер заасн үй-үйәр, шат-шатар йовад, давшад, һарад ирҗ, бурхн яһҗ болхин тускар тодрха бичсн тәәлвриг эндр мана келәр, мана хуучн үзг бичгәр авч ирсн бәәнә. Эн ном ямаран учрта гиҗ келхлә, хамгин түрүнд эрк биш иим юм онц темдглх кергтә. Эннь болхла мана хальмг келн, мана хальмгудын хуучн йосн-йовдл, заң-заңшал, цуг юмн бурхна номта бат бәрлдәтә бәәнә гисн темдг болҗана. Мана өвкнр эрт-урд цагт төвд келнәс эврә келндән сәәхн орчулсн эн номиг эрк биш күн болһн сурч, күн болһн умшҗ, медҗ, эс медгдсн үгмүдин тәәлвринь олҗ, сәәнәр иигәд шинҗләд йовхла, судлад йовхла, эврәннь седклән болвсрулад йовхла, эннь йосндан ик тиим шаҗна бадрл болх гиҗ санҗанав. Хальмг үндсни театр 88-гч театральн кемән Мельпомена бәәшңгин түрүн артистнрин эрдм дассн улсин санлд нерәдҗ эклҗәнә. Байрин өөнд нерәдсн керг-үүлдвр үкр сарин 8-лә 15 часла давхмн. Тогтсн авъясар эн өдр театр эврә хәләһәчнртән болн нәәҗнртән концерт белдв. Керг-үүлдвр угтҗ тавн асхин эргцд, үкр сарин 3-ас авн 7 күртл, олнд таасгдсн театрин цуг режиссёрмудын нааднд үзүлхмн. Хулһн сарин 28-лә 18 часла искусствд дурта улс Михаил Башкировин «Хальмг ахнр-дүүнр» наад үзҗ чадҗана. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.